अरे सीताराम, ए असो फूल मुरझावे असो लटकी तो को मुंडो करीन क्यों बैठो करे है? ओहो मोटी भाई, कई बताऊं हो, यो पाणी असो रांधी रो के पूछो मती। ए ना तो धीरे पड़े ना हारो पड़े, ए मीडियम साइज में सरमर सरमर करया करे। अने मारे बीड़िया का बंडल का भी फोड़ा पाड़ दिया, ओ सब बीड़िया का बंडल सिलैया, मारे तो आला वई गया तो एकदम जो। ए, मने होचो कि थोड़ी बार टप्पो तो टप्पो बाहर निकल्यो हूँ, जो कोई को मिल जावे तो दो बीड़िया तो पांगा कम से कम। ए, अने पाणी की वजह से कोई घर से बाहर निकला को नाम नहीं लई रियो है। ओहो, दुकान अड़ भी न दबाई रो भर तो। आको दन बीड़िया का छूटा के पीवा के सिवा कईस काम कोन थाके? असा नवरा है कई? ए सीताराम, कई भेंडो वजू चिंता करियो रे, तू तो भेंडो वयो दिखाणी पाणी की वजह थी। ओ मोटी भाई, कोई बीड़िया का बंडल पूछड़े असो माथो पकड़ी नी बैठो मु। हाँ, मारे तो सोयाबीन में करपणो न्यारो बार तो ने, अरे करपा की टेंशन लई रो मु तो। कोई आदमी मिल जावे करपा वालो तो हऊ। ने करपैलू हदी हदी, ने नी तो यो पाणी हारो पड़वा लागी जावे, कणा खें गरी जावे मार सोयाबीन तो। सोयाबीन का भाव की कियो, मैं हुणियो देखा मने कि सोयाबीन का भाव घणा रेगा अणी बार। मने तो हो बखेस वाया सोयाबीन। हाँ, वंदन भी खूब चर्चा करी माने लोगां ने बेटी ने कि कसी सोयाबीन वावा, ने वंदन वाने बात ही बीड़ी कई मांगी ली। बात तो पूछो मती, असा करड़ा करड़ा व्या मारे वंदन। ऊपर पड़िया असा टेकड़ा मजू के पूछो मती। कई वेगा हो दुनिया को। ओहो हो, दो मनक बाने आया कोनी ने लपराया पे लपराया कई ठोके या दुनिया। ओ पूछो मती। ओ मारा वी तो कार्यकाट जीसा तो घर थी बाहर निकले पांच दिन वई गया। पाणी की वजह थी घर थी बाहर नी निकलन दी री वो तो कि कणा के बूढ़ो ठाड़ो आदमी को पग वग रपसी जावे तो बाहर ने मत जाओ थी तो। ने न्या देखतो है सीताराम लपराए पे लपराए ठोकतो जई रो। ए सीताराम, थारे पाणी ने जोर कर दियो देखा थारे माथा पे। थोड़ो डॉक्टर वॉक्टर बताई ने आजा। ए भाई, ए भाई, ए मूं यूं कई रो तो के असो बढ़िया पाणी पड़ी रो, ने मने काना की बई ने तो वो रेलिया बनाया, जो आपणे भी रेलिया बनाओ। ओ, सालो सालो घरे सालो, रेलिया बनावंगा, रेलिया खावंगा आपणे तो। हाँ, देखला ना साला, है नी? ए, अब साला देख। ए, आव रे सीताराम, चल, आपणे तो रेलिया खावंगा, मारे घरे रेलिया बनावा, चल। तारे बा ने ती दोई बेटी ने अंडे रेलिया जिमजो, ने हव असार का तेल वाला असार के अंडे, आहाहा, असार अंडे खाओ तो पुरानी यादा ताजा वई जावे। ओहो, कई दन था वी भी, पूछो मती। ले आव रे सीताराम, ओ, अबे बीड़िया के नी मली तो नी मली, साल, उन्ना उन्ना रेलिया खावंगा, आओ। दर्शकों, अरे मूं रेलिया को हवाद चाकी ना हूँ देखा, ने आप भी पुरानी याद ताजा कर लो आपकी, ने वीडियो ये लाइक ने शेयर जरूर करजो। चलो, रेलिया जिमी ने आऊ मूं भी, ने वीडियो ये शेयर भी करजो।